Iya, orumengo rukwao. Iya, me eta o topic yarwe. Indji o topic ndji, ka topic yomanyando vakwetu. Omundu auhe ngu ma puratene kokavideo nga, hita mOmbeibela yoye, pausa okavideo nga, lesa o Psalm 2 aihe ombomba, u kotoke, u puratene kehungi ndi me hungire. Ehungi emwatamwata, ehungi ndi ha tjiukwa i yovandu ovengi. O topic ndji tjiukwa ozonongo uriri. Iya, o topic ndji tjiukwa ovandu mbu tu tja ozo talisman. O topic ndji tjiukwa ovimbanda. O topic ndji tjiukwa ovahonge otukwise. Opu ve ẓepera ovandu. O topic ndji me eta ndji, ka topic yomanyando. And before you go into this topic, me yandera omundu auhe kutja hita mongumbiro ndji ri yo ndji mai ku protecta, me hee mena rokutja mape ya o puratene ko topic ndji, oviṋa mbi mo puratene avi yenene avi ku hungama. Okutja number 1, Psalm number 2, Psalms of protection. Lesa aihe, tji wa zu okulesa o Psalm number 2, u hite mongumbiro yokatjiri, yokuhina okunyanda. Tji u he ri mongumbiro, tji wa tara okavideo nga, tji mo vetwa ozohanga, arikana o kotoka ku ami kutja wa puratene kokavideo nu mbi kana ozo attack. Me hee mena rokutja, tjina tji mba tja o topic ndji tjiukwa ozonongo popambepo, nḓu ta muna kutja ozo spiritual criminals, mbe tjiwa o topic ndji, nu pu ve ẓepera ovandu ovengi. Iya, o topic ndji me eta ndji, me lesa o Psalms number 2, to start with. Kuzambo e kotoka po topic kutja me eta o topic yaye. Psalms 2. Why do nations conspire and the peoples plot in vain? The kings of the earth rise up and the rulers band together against the Lord and against the Anointed, saying, "Let us break their chains and throw off their shackles." The One enthroned in heaven laughs, the Lord scoffs at them. He rebukes them in his anger and terrifies them in his wrath, saying, "I have installed my king on Zion, the holy mountain." I will proclaim the Lord's decree. He said to me, "You are my son. Today I have become your father. Ask me, and I will make the nations your inheritance, the ends of the earth your possession. You will break them with the rod of iron, you will dash them to pieces like pottery." Therefore, you kings, be wise, be warned, you rulers of the earth. Serve the Lord with fear and celebrate his rule with trembling. Kiss his son, or you will be angry, and your way will lead to your destruction, for the wrath of fire upon in the moment. Blessed are all who take refuge in him. Okutja tji u he ri mu Muhona, nokutja u ri pi? Mena rokutja ondjeverero aihe ndji mo hepa korutu rwoye, popambepo, komuhoko woye, kovanatje voye, u hepa okukara mu Muhona. Nu tji u he ri mu Muhona, oomundu ngu ri moumba. Ovikuva avihe mavi umbwa, tjiri tji u ri mu Muhona, mavi ya avi stopa, okuzambo avi kapita. Iya, me ya okutwa po ongumbiro tjimanga, tu pature o topic ndji me ya okuhungira. Iya, ngatu kumbe. I rule over the powers of darkness in my environment in the name of Jesus Christ. I chase every demon that threatens my life back to its own kind in the name of Jesus Christ. I halt every satanic activity against my progress in the name of Jesus Christ. Oh God, strengthen me by the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Oh Lord, help me to grow stronger in my inner man in the name of Jesus Christ. Reject the valley of failure and defeat in the name of Jesus Christ. I invade the territory of the enemy and possess my possession in the name of Jesus Christ. And we say amen. Yeah, otopic ndji me ya okuyeta vakwetu, ohunga notjiṋa tjimwe tji tu kara na vyo pevapayuva. Iyaa, oviṋa mbi tji vi ungurisiwa mondando yarwe i Satana, mbi ha me raisa mouvideo wandje kutja aruhe Muhona u kara nondando ombwa noviṋa kaaṋi mbi ri mOmbeibela, nomuano avihe mwa hungire, noviṋa omuano mavi sokuungura, noviṋa mbu ha sokuungura, oviṋa avihe mbi Muhona u tu pa oviṋa, okutja tu ungurisa oviṋa mbi mongaro ombwa, atu ha ungurisa mondando ombi, tjina Satana tje duplicate oviṋa vya Muhona Jesu, poo ya Muhona, poo ingo Muhona wetu ngo munene Mukuru. Iyaa, otopic ndji matu tara mo, otopic ndji mai isanewa otriangular powers. Otriangular powers omasa nge ungurisiwa i Satana. And just to give a view of a triangle, ihi mo tja ondirihuka. Ondirihuka ndji tji mai ungurwa kutja there are three elements in this triangular power, that is the stars, the sun and the moon. Yeah, Satana u ungurisa oviṋa mbi, mbi mavi sokutja oviṋa oviwa mbi tu pa ondjerera, oviṋa mbi tu pa eyuva, kutja eyuva ri pite, omutenya u ute okunyosa, ohanya, eyuva ri pite, oviṋa avihe mbi. Satana oviṋa mbi mbye toora a ungurisa mongaro ombi yokuzepa nao ovandu. Iyaa, ongwaye Satana tje ungurisa oviṋa mbi? Iyaa, Muhona wa ungurisa oviṋa mbi, tjina tji twa yaruka mu Matthew 2 verse 1 to 9, Muhona Jesu tji ma kwatwa. Iyaa, ozo wise men za muna onyose ya Muhona Jesu, kanda ve kongorere onyose kanda pu ya kakurama, kanda ve ya pomanga Muhona na Maria na Jesu pu va ri. Ave munu omuatje ngwa kwatwa poo ombara ndja kwatwa, handje ozo wise men za kongorere onyose ndji katu tji mai ye ke ku vaza pu Muhona Jesu pa ri na ina ngu ri Maria na ihe ngu ri Josef. Onyose nḓa, kazonyose nḓu tu muna pevapayuva nḓe ri meyuru, ozonyose nḓe ri popambepo. Okutja onyose ei, omundu auhe tje kwatwa, u kwatwa nonyose ye. Onyose ndji, onyose ei matu tja onyose ndji mai yeta ouṋingandu, ndji mai yeta ozoblessing kombanda yoye, mai yeta ondjerera kombanda yoye. Iyaa, Satana onyose ndji ndje toora, a isa po, eye e ku twa morupanda, okutja ondjerera ndji tji ya za ko kove, kutja kombanda yoye kwe ya ondorera, ondorera ndji tje ya kutja ove omundu ngwe ya mouze, kutja we ya moterritory poo mozone ndji mo tja wa umbwa morutjandja nao uriri, kutja otjipuka tje tjinyondorere tji tje ya moari yandje o i ku rumate poo i ku kambure. Iyaa, oviṋa mbi ungurisiwa i Satana, mena rokutja onyose ve ya, ndji wa pewa i Muhona, ove i ku raisire kutja ove porumwe tji mo ende mokukura, poo Muhona wa tjiwa kutja ma eta omundu orive, omundu ngwina tji ma ende ma kuru, ma karire otjikwaye molife, ma karire omuperiteke, ma karire ohahende, ma karire onganga, omundu ngwi ma karire onganga yovinamuinyo, poo oviṋa pekepeke, mena rokutja posanene Muhona pe tu ungura. Okutja oviṋa mbi Satana mbye toora, a tanaura, a toora ozoblessing nḓa, oblessing poo a isa po indjo onyose kombanda yoye, onyose ndji tja isa po kombanda okutja e i twa movandu varwe, ove o suva morutjandja. Yeah, just quickly, Bible reference, matu yaruka mOmbeibela rukwao, matu tji po Deuteronomy number 17. Ndji mai isa okuza koverse 2. Ndji mai lesa kutja: If a man or woman living amongst you in one of the towns of the Lord gives you is found doing evil in the eyes of the Lord your God, in violation with his covenant, and contrary to my command, who worshipped other gods, bowing down to them, or to the sun, the moon, the stars in the sky. Kutja Muhona me tu rakiza nu, kutja oviṋa mbi katu sokuungura, oviṋa mbi kutja Satana, what is in the Bible, Satana oviṋa mbi u toora, a ungurisa mongaro ye omuini. Mwa understand? A ungurisa mongaro ye omuini, me hee mena rokutja eye ma tjiwa kutja Muhona oviṋa mbi tji me tu tjaere kutja katu sokuworshipa ovandu varwe, ozo image poo ozo idols poo other gods, handje ma tjiwa kutja ma hee ku i, mena rokutja eye Omuhona omunaukoze ngu ha vanga kutja ove u kare nozombaze mbari, imwe munda mbwi na imwe munda mbwi, na u vanga kutja tji u ri mu Muhona, u sokukara tji wa pama mu Muhona, o ha rire kutja u ri mokati komahi yevari, ombaze imwe i ri mOtjauana, ombaze yarwe i ri moNamibia, okutja ove omuini ko nokuritjiwa kutja hapo Omunamibia, hapo Omutjauana, poo u ri munda uṋe. Okutja oviṋa mbi Muhona mbi ma kondjo kutja ovandu ve zuve poo ve puratene komambo we, o Satana oviṋa mbi a toora, a tanaurire mondorera. Iyaa, ona ndji otopic, arikana tjimuna tji mba hee kutja, otji mo utu okuhita motopic ndji, rirongera kutja mape ya oviṋa vyarwe mo life, poo mo life, ngunda as in tonight, tji mo puratene okavideo nga, poo whenever you are listening to video, mape ya mo munu ozo attack. Me hee mena rokutja Satana handje wa tjiwa kutja ove wa utu okutjiwa oviṋa mbi u ha sokutjiwa, mena rokutja omundu ngu tje ku twa mokandirihuka nga, okutja o life yoye kai kaenda. Mena ondirihuka i, ona ndja patwa, kutja ove u tupuka nai, tjimuna okapinball tji ke tonwa nao, u tupuka pokati mbo, okutja o life yoye kai kaenda. Opu zo okumuna ovandu, omundu umwe u kara mbo wa pya otjivara, omundu omuserandu tjina u za pombanda yomundu otjivara wa pya. Me hee mena rokutja onyose ndji mai sokukuprotecta kai po, ya isa kewa, wa tuwa ko kombanda eyuva, okutja eyuva ri ku nyosa ongarate kombanda yoye, okutja ove opu zo okumuna omundu wa karire, hapo nu omundu, hapo nu kutja wa nwa, poo omundu wa tjita vi ngwi wa pya ombindu nai. Tjiwa nawa kutja omundu ngo u ri kehi yaimbi mbi tu isana kutja o triangular powers. Iyaa, o triangular powers ami mbi ye okutjiwa ozombura ndatu, ine nai, Muhona tje ndji pa o revelation yo Bermuda Triangle. Bermuda Triangle, o triangle ndji ri mokati ka Florida, ndji ri mo America, na Costa Rica, na Bermuda. Bermuda okaisland ke ri pokati. Okutja pokati mbo, nderi kutja me hee nu mo hara okupuratena, but handje porumwe ku ingo ku hara okupuratena, mo yenene okutapa Bermuda Triangle mo Google, mai ku pe kutja pa hepere ovikwaye mo 1956, kwa pita ozonḓera okuza mo Florida nda tuka okuyenda munda wa Bermuda, pata ozonḓera nda na nga mba, kakundi matu hungire kanaa za ka kotoka. Mena rokutja po area ndjo, po triangle ndjo, pe pandjara ozoskepi, pe pandjara ozonḓera novandu novikwaye tji ve ya mo area ndjo, pe nopona pemwe, that is, pona pu mo tja opa holy ku Satana, okutja pona mbo ovandu tji ve ya pona mbo, ve missinga uriri, kave kamunika rukwao, kave katjita vi. Tjina nandarire tji mo utu kutja mo i kEpupa nao, ko Kunene, kEpupa, nandae omundu tji wa wire mEpupa mbo, ko kamunika rukwao. Iyaa, mena ami ngunda mba ri mbo mo 2001, pu twa tjiti ongonḓonono mo NBC, noho mba ri okupura kovandu mba ri mbo kutja, ove tji wa kamunika wa hezere mEpupa mbo okutja oomundu ngwa i, okutja ona the same, handje mo tja opu pe ungurisa omasa wondorera. Iyaa, okutja omundu katu tje tji wa utu okuya pondondo yokutja omiti mbi mbi ungurisa pove, ovandu mbo va exhausta, va munu kutja omundu kati wa utu okuhara ondunge, okutja ovandu mbo ve ku twa kovandu varwe, nde isana kutja ozo high priest mouye wondorera, ovandu mbo ave ku twa ko kombanda imbi, ave ku twa kombanda omueze poo kombanda ozonyose poo kombanda inde eyuva ndi, which is the sun. Okutja ove u karira omundu wondola, mena rokutja onyose ya isa pewa, ndji mai sokutja mai ku protecta kozo element azehe ndatu nḓa, onyose ya isa pewa, and tji u nokuisa pewa, okutja ove u karira omundu ngu nandae kutja omundu tjimuna u nozondunge, but amen, u ya pona pu e ya. Iyaa, tjimuna tji mba raisa mokavideo kandje, tji mbe ya mo examen e katjanga o Faculty of Educator, handje it was the cause of that Bermuda triangular powers nḓa ungurisiwa. Ya, nu nana mbe ri mo America, mo yenene okutjita o research, tji u ri mo Florida, poo tji u ri pi, mo yenene okupura indjo o surroundings aihe kutja hapo indjo o Bermuda Triangle i ri pi, and arikana hi na kutja sekama u yende ko area ndjo, tji wa i ngo ko na kukotoka, okutja o hepa kutja mo katjita o research kutja mo kapaha o Bermuda Triangle ndji hewa kutja i ri pi, otjiṋa nderi kutja u nombepo oswaka, o hepa okukotoka. Opu zo okumuna nandae mo America, veral mo Florida, pe za ozombepo nu nderi kutja ozo tornado nozo hurricane noviṋa oo Katrina noo katjikwatjike, handje it's because of these forces coming from the sea. Itji twa indjo triangle ndji ri pokati. Iya, ambazu kutja o topic yandje vakwetu, it's ka topic that easy and it is not to be taken very lightly, mena rokutja ove tji wa utu okuhara ounongo wokutjiwa oviṋa mbya sana kutja ozo attack ozo pu maze utu okuzira ozengi, mena rokutja Satana ka vanga ovandu ve tjiwe kutja nangwari ouye u kaenda kutja men, opu zo okumuna, "My people lack knowledge, that's why they perish." Muhona ongwa tja nao. Mena, ka kutja men, ko nokutja ondjo Ombeibela poo tjike, but ondjo otjiṋa kutja ove nanda tji wa hiti motjirwa, poo tji wa hiti morupare, mundu mo sokutjiwa kutja opponent yandje ndji me rwisa, poo matu nyanda pamwe, opponent vi, and how can I win this opponent? And otjiṋa tji me hungire vakwetu, tji mo vanga okuungura otjiungura tja Muhona nu, you need to be equipped. Tjiwa kutja mo ungura otjikwaye, tji u hi na okutjiwa kutja mo ungura otjikwaye, o ritwa moviṋa vya Muhona, mena rokutja mavi ku twara, mavi ku twa kokure. Vi hepa kutja you need to be open, you need to have that wisdom okutjiwa kutja hapo ami nanda tji mba engage motjirwa tjorive, me hepa omwano wokurwa nokutjita vi. Iya, okutja me kunda me yandere mba nokana, ndji me isana kutja o part one, and I'll come back more in detail kutja pe novikwaye vyarwe noho, ozo element zarwe nḓe contribute ku indjo triangular powers ndji me hee. And tji mo kumbire ozongumbiro, ndarikana, tjiwa nawa kutja omunavita, ove ve penduka rukuru pwete. Eṱe ngunda twa rara, ve penduka, ave utu okukomanda eyuva rawo. Me ya okulesa oka verse kemwe mu Job mba. Iya, me ya okulesa mu Job mba tjinaka uriri. Job 38 verse 12 to 13. Matu lese kutja Muhona ma tja tjike ponamba. Iya, Muhona mba handje ma pura ku Job. Iya, mbu ma tja, "Have you ever given orders to the morning or shown the dawn its place, that it might take the earth by the edges and shake the wicked out of it?" Ongwaye Muhona tji ma tja, "Have you given orders to the morning?" Mape tja ovanavita ove tji mave penduka, ove komanda, nu ve komanda ku indjo o triangular power ndji mba hee, ve komanda indi eyuva kutja katjikwatjikwake ndino ndi ka pye komutenya, ka tjite tjorive, ka tjite tjorive. Okutja ove tji wa penduka, kutja wa penduka mo 5 poo wa penduka mongapi, ove imbo opu u sokukomanda eyuva roye rokuteya o nḓa programerwa mu indi eyuva ndi. That's kutja otjiṋa tji mbi hungira kutja, I mean, ove, if you are not on top of your game, tjiwa nawa kutja Satana me ku manipulate the way he wants, e ku isa po tjiporoporo, o ha karira otjiṋa nao tji matji munika kouye. Okutja, let's know that ngunda au hi ya rara, kumba kutja u kumbire ozonyose. Ozonyose ze ungura ongurova. Tji wa penduka Muhona, sorry, maku Muhona. Tji wa penduka omuhuka omunene, u kumbe okukomanda eyuva roye, which means that before sunrise mo sokukomanda eyuva roye. Mena rokutja eyuva tji ra utu okupita, handje ozo incantation nḓa programirwa imbo i ovandu mba, handje za utu okuungura. Ove u sokupenduka rukuru, okutja u kumbe before the sun rises. Ngunda eyuva ari ha pita, handje wa komanda eyuva roye. Nomambo nge ṱeki mba, me yandisa part one nambano, okuzamba momakaendero omayuva matu ya no part two. Okunene okuhepa, God bless you all.